ปี๋ละครั้งนะครับ บ่ได้หรูหราหมาเห่าอะหยังเลยนะครับเนาะ รางวัลชีวิตตั๋วเก่า ทำงานมาทั้งปี๋ต้องได้ของดีๆ ใจ๊แม่นก่อครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ผมจะปาสาวแหม่มไปใจ๊เงินกั๋นก่อนเลยนะครับ อยากได้รองเท้าและนาฬิกานี่มาเมินแล้วนะครับเนาะ ผมบ่มีโอกาสและมีปัญญาซื้อหื้อเขา ผมก็เลยบอกเขาว่ารอสิ้นปี๋ก่อน เดี๋ยวจะซื้อหื้อ รอโบนัสออกกั๋นก่อน จะซื้อต๋อนนี้ผมบ่มีปัญญาซื้อหื้อหรอกครับเนาะ ผมหื้อคำมั่นสัญญาเขาไว้แล้ว แต่ว่าต๋อนนี้โบนัสออกยังก็ยังบ่ออกเตื้อนะครับเนาะ แหม่มก็บอกว่าโบนัสจะออกบ่ออกก็ต้องจัดแล้ว ผมอะก็เลยจ๋ำเป๋นนะครับเนาะ ไปกดเงินก๋องก๋างออกกั๋นก่อน เดี๋ยวโบนัส ออกนี่ก็เอาไปแตนเอานะครับ ผมก็ปาสาวแหม่มมาตี้โรบินสันนะครับ รองเท้าแบบนี้เขาก็เล็งมาเมินแล้วนะครับ สาวแหม่มก็เล็งไว้อีกแบบนึ่งเหมือนกั๋นนะครับ แบบนั้นน่ะมันต้องรอนะครับเนาะ แบบตี้รอนั่นน่ะบอกเลยว่าสามแบ้งเทา นึ่งแบ้งม่วง สี่แบ้งแดงเลยนะครับ ผมได้ยินราคาเนี่ยเข่าผมอ่อนเลย เลยแกล้งบอกสาวแหม่มบอกว่าเอากู้นี่นะครับ งามดีเหมือนกั๋น กู้นี่ก็นึ่งแบ้งเทา นึ่งแบ้งม่วงนะครับ อีกแบบนึ่งน่ะบอกเลยว่าเข่าอ่อนแต๊ๆ เลย รองเท้ากู้นั้นมันตั้งอยู่นี่น่ะ บอกเลยว่าผมเสียตังค์แต๊ๆ เลยนะครับ ได้รองเท้าคู่ใจ๋ของสาวแหม่มได้เรียบร้อยแล้ว ไป go to กลับบ้าน บ่แม่นนะครับ บ่ได้กลับบ้านเตื้อนะครับเนาะ ทีแรกผมคิดว่าจะ จบแค่รองเท้านะครับ นี่นะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายมาแหมกำนึ่ง บอกเลยว่านาฬิกา จะลืมสิ่งนี้ไปบ่ได้เลยนา ไอ้นะ ถ้าว่าคิดว่าเจ็บนักแล้วครับ มาเจอนาฬิกานี่ก็เจ็บนักเหมือนกั๋น นาฬิกานี่น่ะก็จัดไปสามแบ้งเทา นึ่งแบ้งม่วงนะครับเนาะ ผมสายหัวเลย หูย หมดจ๋นได้ สาวแหม่มก็บอกผมว่าเดินหน้าเต็มก๋ำลังแล้ว จะถอยหลังบ่ได้เลย กับยอมใจ๋เขาเลยนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องหลายคนอาจจะถามเหมือนก่อ รางวัลหื้อสาวแหม่มอย่างเดียวกา ทิศเคบ่ได้กา บ่ได้อยู่นะครับเนาะ ของผมต้องใจ๊เวลา สำหรับส่วนตั๋วผมนี่น่ะจะเน้นไปทางลงทุนมากกว่านะครับ สิ้นปี๋นี่น่ะสาวแหม่มก็จะจัดคอมหื้อผม 60K เลยนะครับ อีก 40K นี่น่ะสาวแหม่มก็จะหื้อผมซื้อนกนะครับ ของขวัญชีวิตของผมนี่น่ะจะเน้นไปทางนี้มากกว่านะครับเนาะ เน้นทางลงทุนนะครับ จากสาวแหม่มปาผมไปเสียตังค์มาเรียบร้อยแล้ว ยังบ่จบนะครับ อยากกิ๋นหมึกย่าง ผมก็เลยต้องจัดหื้อเขานะครับเนาะ อยากสาวแหม่มลงมือทำเองเลยนะครับวันนี้น่ะ ผมเห็นสาวแหม่มครัวปลาหมึกเนี่ย ผมใจ๋จะขาดเลยนะครับ สาวแหม่มนี่น่ะเยียะเปี้ยนขนาด แม่ปี้น้องหลายๆ คนจะว่าแหมเนาะ เนี่ยบ่เยียะหยังเลย แต่ทิศเคนี่เนี่ยเยียะหื้อกิ๋นตลอด จะมาบอกเลยนะครับเนาะ อยากจะบอกครับ สาวแหม่มนี่น่ะทำงานหนักขนาดเลย นี่น่ะผมก็เลยทำหื้อเขาสบายนะครับ ผ้าเยียะกระโป๋งกับข้าวนี่น่ะ ผมเยียะหื้อเขา หมดเลยนะครับ ถ้ามีเวลาซักผ้านี่ผมก็ซักหื้อเขาเหมือนกั๋นนะครับเนาะ เวลาทำงานเข้ากะนี่น่ะ มันอิดขนาด มันเหนื่อยขนาดเลยนะครับ เวลานอนแล้วไปทำงานนี่น่ะ บอกเลยว่าเหนื่อยขนาดเลยนะครับ ตี้ผมเข้ากะนี่น่ะ บอกเลยว่าผมท้องเสียเลยนะครับ ระบบท้องของผมนี่น่ะมันเปลี่ยนไปนะครับ เวลานอนแล้วไปกิ๋น เวลากิ๋นแล้วไปนอนนี่น่ะ บอกเลยว่าท้องเสียเลยนะครับ แล้วก็วันนั้นมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์นึ่งนะครับ ว่าสาวแหม่มบ่งาม มันก็แล้วแต่สายต๋าใผสายต๋ามันนะครับ คนอื่นว่าบ่งาม แต่สำหรับผมว่างามนะครับ ป้อจิตใจ๋งามแหมพร้อมนะครับเนาะ ผมอยากจะบอกครับ สาวแหม่มนี่น่ะจิตใจ๋เขาบ่สกปรกเลยนะครับ ใจ๋งามนิสัยดีเลยนะครับเนาะ บ่มี พิษมีภัยกับใผหรอกครับ กำอู้ของสาวแหม่มนี่น่ะ บอกเลยว่าหนักแน่นขนาด นี่ก็จบไปนะครับเนาะ มาเข้าเนื้อเรื่องกั๋นก่อนเลยนะครับ วันนี้มาเยียะน้ำจิ้มสามรสกั๋นก่อน ว่ามีหยังบ่าใจ๋ มีพริก มีกระเทียม มีฮากผักชีนะครับเนาะ หลังจากนั้นจะต๋ำหื้อแหลวละเอียดเลยนะครับ เอามาปรุงรสชาติกั๋นก่อน ว่ามีหยังบ่าใจ๋ ชูรส น้ำต๋าล น้ำป๋า แล้วก็มะนาวแค่นั้นนะครับ ว่าวันนั้นผมเยียะน้ำจิ้มโครงไก่นะครับ สาวแหม่มติดใจ๋ วันนี้สาวแหม่มก็เลยหื้อผมจัดน้ำจิ้มแบบนี้ใหม่นะครับ น้ำจิ้มต้มโครงไก่วันนั้น สาวแหม่มกิ๋นกำแรกนี่น่ะ ถึงกับตกใจ๋ หือ อร่อยจัง อี้เนาะเปิ้นว่านะ วันนี้ผมก็เลยจัดหื้อสาวแหม่มกิ๋นใหม่นะครับ หมึกย่างแบบนี้แหมกำน่ะ บอกเลยว่า อย่างเหมาะอย่างลำเลย วันตี้ผมจะเอาหมึกไปย่างนี่น่ะ ผมก็หมักอย่างน้อยนึ่งนะครับ ซอสมะเขือเทศหมักได้ก็ยิ่งดีนะครับเนาะ พอดีว่าซอสมะเขือเทศผมบ่มี แค่ผงชูรส ฝาเขียวแค่นั้นนะครับ หมึกกับบรรยากาศหนาวๆ แบบนี้ บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ แม่นี่น่ะเป๋นคนตี้มักปลาหมึกขนาดเลย มักปลาหมึกเหมือนก่อครับ มันเคี้ยวง่ายครับ มันเปื่อยตวย บรรยากาศหนาวๆ ย่างหมึกแบบนี้แหมกำน่ะ บอกเลยว่าอย่างลำ ขวดเขียวๆ ตั้งข้างๆ นั่นบ่แม่นของผมนะครับ ก็บ่ได้กิ๋นแบบนี้มาเมินแล้วนะครับ เกือบ 2 ปี๋แล้ว เป๋นของน้องเขยผมนะครับเนาะ ไปตั้งข้างอย่าเด้อเนาะ สาวแหม่มกลืนน้ำลายเลยนะครับ น้ำขาวๆ นี่น่ะ สาวแหม่มบ่ค่อยมักเต้าใด น้ำเหลืองๆ บุ่น นี่น่ะ สาวแหม่มกิ๋นบ่จ้างครับ น้ำเหลืองๆ น้ำขาวๆ นี่น่ะ สอนเขากิ๋นนะครับเนาะ น้ำเขียวๆ น้ำแดงๆ กั๋นก่อน เป๋นน้ำฟองๆ นี่น่ะ บอกเลย ทุกวันนี่น่ะ ติดใจ๋เลย สาวแหม่มกิ๋นเป๋นปุ๊บ ผมเลิกเลยนะครับเนาะ เป๋นตั๋วแทนของผมก็ปอนะครับเนาะ บ่ห้ามสาวแหม่มกิ๋นแม่นก่อครับ นี่น่ะ เป๋นคนตี้กิ๋นมีลิมิตนะครับ เมาเรียบร้อยเขาก็จะบ่กิ๋นเลย สาวแหม่มก็บ่กิ๋นเหมือนผมหรอกครับ เมาเป๋นเมานี่น่ะ บ่เมา กิ๋นอย่างเดียวเลยนะครับเนาะ กิ๋นจ๋นฮากเลยนะครับ สาวแหม่มนี่น่ะ เมานี่น่ะ เขาจะจิบอย่างเดียว ยกค้อมนะครับ จะเติมน้ำแข็งอย่างเดียวเลยครับ สาวแหม่มนี่น่ะ เหลี่ยมจัดขนาด